Semtirnak bung 10. Noah fapa pawl ih tesinfa. Tilik a tlun hnu Noah ih fapa Shem, Ham le Jafet tla ih hrinmi tefa pawl cu a hnuailam vekin an si. Jafet ih fapa pawl cu Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshek le Tiras tla an si. Gomer ih fapa pawl cu Ashkenaz, Rifath le Togarmah an si. Javan ih fapa pawl cu Elishah, Tarshish, Kit mi le Dodan mi pawl tla an si. Anmah cu tipikap le tikulh parih a ummi miphun pawl cithlahtu an si. Jafet ih tesinfa an si ih, an hrin ciar in anmah ih ṭong ciar hmangin ram dangdang ah an um. Cun Ham ih fapa pawl cu Kush, Izipt, Libya le Kanaan an si. Kush ih fapa pawl cu Seba, Havilah, Sabtah, Raamah le Sabteka an si. Raamah ih fapa cu Sheba le Dedan tla an si. Kush ih fapa pakhat cu Nimrod a si ih, amah cu leilung tlunah a hmaisabik mi nehtu minthang a si. Bawipa ih bawmnak in amah cu sakap minthang ah a cang ih, curuangah mi in, "Nimrod bangin Bawipa in sakap minthang ah lo tuah seh," an ti ṭheu. Nimrod ih a ukmi ram hmaisabik pawl cu Babilonia ram sungih a ummi Babilon, Erek le Akkad ram thum tla an si. Cuih ram ihsin Assiria ram ah a feh ih Nineveh, Rehoboth-Ir, Kalah le Nineveh le Kalah khuapi karlak ih a ummi Rishon timi khuapi tla a toh. Izipt cu Lydia mi, Anam mi, Lehab mi, Naftuh mi, Pathros mi, Kasluh mi le Kaftor mi pawl ih pa a si. Filistin mi pawl cu Kaftor ih cithlahmi an si. Cule Kanaan cu a fapa upa bik Sidon le a nau Heth, cuih hnuah Jebus mi, Amor mi, Girgash mi, Hiv mi le Arka mi, Sin mi, Arvad mi, Zemar mi le Hamath mi pawl ih pa a si. Cuih hnuah Kanaan ih tefa pawl cu an karhzai ih, an ram cu Gerar lamah Sidon in Gaza tiang, cun Sodom, Gomorrah, Admah le Zeboiim lamah Lasha tiang a kau. A tlun ih miphun pawl hi Ham ih tesinfa pawl an si ih, ram dangdang ah anmah an hrin ciar in anmah ih an ṭong ciar hmangin an um. Jafet ih upa Shem cu fate dang tla a nei ih, Hebru mi pawl hmuahhmuah ih cithlahtu a si. Shem ih fapa pawl cu Elam, Ashur, Arpakshad, Lud le Aram an si. Aram ih fapa pawl cu Uz, Hul, Gether le Mas an si. Arpakshad cu Shelah ih pa a si ih, Shelah cu Eber ih pa a si. Cun Eber in fapa pahnih a nei. Pakhat cu Peleg tiah an ko, ziangahtile Peleg san laiah leilung ih milai pawl cu an ṭhen awk thluh. Cule a naupa ih hmin cu Joktan a si. Joktan ih tesinfa pawl cu Almodad, Shelef, Hazarmaveth, Jerah, Hadoram, Uzal, Diklah, Obal, Abimael, Sheba, Ofir, Havilah le Jobab an si. Hi pawl hi an zate in Joktan ih tesinfa an si. An umnak ram cu Mesha ihsin Sefar lamah nisuahnak lam ih tlangram tiang a si. A tlun ih miphun pawl cu Shem ih tesinfa pawl an si ih, ram dangdang ah anmah an hrin ciar in anmah ih ṭong ciar hmangin an um. A tlun ih hrin le hnam pawl cu Noah ih tesinfa an si ih, anmah ih an hrin ciar in miphun tampi ah an cang. Leilung tlun miphun hmuahhmuah cu tilik hnu Noah fapa pawl ih cithlahmi an si.